Saygılı siiredicilerimiz, selämleeriz sizi büün. Bizim aramızda bulunêr Moldovanın çempionu hem dä trener komandada «Атлеты в действии», angısı bulunêr SNG hem Evropanın erlerindä. Bizim aramızda Georgiy Georgieviç Sarandi. Vardı çocuklar, kim ani başladılar заниматься etmää sport internatta, Kişinövda, 7 yaşından, 9 yaşından, 10 yaşından. Bän başladım taa 15 yaşımda профессиональный güreş. Bunnar beni hiç duymardılar. Çıkardım kovöra, birkaç minutta всё, bän çıkardım уже oradan küsülü. Ama geçti bir yıl, bir buçuk yıl, bän başladım onnarı taramaa. Onnar da istämärdilär, bilirlär, ani bir yıl geçti, beni tarardılar, ancak küçük uşaa. Bän ancak çekettim onnara biraz göstermää гагаузский характер. Lääzım biraz direşmää, islää deyni, ani taramaa. Bizim ölä kulturamız, наверное. Pek şaşılacek iş. Ölä bir şey oldu. Sevineriz büün buluşmamıza, da umutlanêrım, ani işidecez çok interesli bir istoriya sizin anılmış yaşamanız için. Şindi siz bulunêrsınız burada, Komratta, taa çok vakıt. İstärdim üürenmää, siz acaba buralı mısınız, yoksa Moldovanın başka bir tarafından mı? Şindi bän burada Komrattayım, işleerim trener, представлять ederim komandayı «Атлеты в действии» burada, hem Moldovada, hem SNG'dä, hem Evropada. Komanda «Атлеты в действии», var ölä komanda. Ama kendiniz Komrattan diilsiniz. Benim duumam Etuliyadan. Bän orada duudum, büüdüm. Oradan çekettiniz sizin sport karyeranızı. Çekettim oradan, da 13 yaşında bän başladım заниматься etmää orada. Küüdä benim batim, en büük batim, trener işlärdi. Orada küüdä, orada başladık. Onnar beni başladılar готовить etmää büük sportçular. Sora bän Kişinöv, техникум физической культуры, orayı поступать ettim hem dä üürendim orada. Te bu. Hepsi başladı 13 yaşınızdan, taa küçüklüünüzdän. Sizi çekärdi bu güreşçilär. Neçin именно güreşçilik da diil başka bir sport? Bizim taraf, вообще, bän sanêrım, ani herbir çocuk, kim büüyer bizim bu tarafta, Gagauziyada, o lääzım denesin kendini, Kendi kuvedini. Kendi kuvedini, da. Hem dä bizim bu taraf популярный вид спорта güreş. Güreşçilik, da. Güreşçilik taa çok. Acaba neçin, nicä düşünersiniz? Neçin bizim bu yansı taa çok güreşçilär koyêr bölä bir akţent? Ya, bizim ölä kulturamız, наверное, ani çocuklar lääzım göstersinnär kuvedini. Bu islää, açan bizim küçük Gagauziya çıkêr на чемпионат Европы или на чемпионат мира, представлять ederlär bizim, küçük erimizi, küçük erimizi, bizim devletimizi, bizim kulturamızı, başka erdän insannar da bakarka, deyeceklär, deerlär, конечно, bu küçük devlettän çıkêr bir чемпион Европы или чемпион мира, bizä hepsimizä приятно bunu görmää, bunu bilmää. Bu bizä deyni bir hoduluk, bizim erlerimizä deyni. Конечно. Peki, şindi açan sizin ananız, bobanız üürendi, ani siz bu uura isteersiniz gitmää, batiniz bu uurda, onnarın bakışları nesoydu bu işä? Hepsi uşaklar. Bu bir sport, angısında uşak var nicä kendini ezsin, getirsin kendinä, kendi güüdesinä bir zarar. Da bir ananın ürää, sanêrım, ani biraz bundan kahırlanêr. Bilmeerim neçin, ama bizim anamız, bobamız kahırlanmardı. Bizi решать edärdi bizim batilerimiz, kim ani bizä verärdilär yön, verärdilär, ürek verärdilär bizä заниматься etmää, göstermää, однозначно göstermää islää rezultat. Göstermää на чемпионате Молдовы. Bän iki kerä oldum чемпион Молдовы, üürenärkän техникум физической культуры. Ondan sora всесоюзные turnirlerä gittik, международные turnirlerä. Şindi Чемпионат СССР-dä güreştim iki kerä за команду Молдовы. Bän sanêrım, ani bizim tarafımıza sport o islää faktor. Bizim, çıkarmaa deyni bizim küçük Gagauziyayı biraz dünnenin üzünä, dünneyä göstermää. Dooru. Абсолютно dooru. Şindi sanêrım, ani sizin akranınız vardı, taa kim ani güreşärdi. Nesoy oldu ölä, ki siz çıktınız ileri, da diil başkası? Ne yaptınız, ki sizä açıldı bu yol, siz taradınız hepsini? Nedän bunnar hepsicii, Bän açan 15 yaşında geldim bu tehnikuma физическая культура. Kişinövda vardı çocuklar, kim ani başladılar заниматься etmää sport internatta Kişinövda 7 yaşından, 9 yaşından, 10 yaşından. Bän başladım taa 15 yaşımda профессиональный güreşi. Но bän ilk yıllar как-то nestedärdim ona, уступать edärdim. İlkin geeri kalardınız biraz. İlk, da, geeri kalardım. Но bän çok, sabelin bir зарядка, bän çok внимание уделять edärdim bu sporta, ne için, ani istärdim, vardı желанием как-то olmaa чемпион республики, olmaa, и как-то через это, bunun aşırısı состояться как спортсмен, как личность, как Çıkêr, ani o iş durmêêr ondan, kaç yaşından insan çekecek kendi işini, iş durêr ondan, ne kadar var onda havezlik, dooru mu? Zerä siz... Havezlik, hem dä желание, hem dä, gagauzça nasıl deyim, упорный труд. Ani çok, çok işleyäsin lääzım, ani bir işi getirmää профессионализм. Ona lääzım hem sabaalän birkaç saat уделять edäsin, avşamnän birkaç saat уделять edäsin, ani çok vakıt, если koyêrsın kendinä какой-то определённый bir цель, ani достигнуть каких-то определённых результатов. Etişmää deyni bir erä, lääzım çok, lääzım çok, çok işlemää. Это в любом, nicä deerlär, любой iştä lääzım çok уделять edäsin внимание для того, достигнуть результатов. Bu pek islää, ani siz bakmayarak ona, ani taa geç öbürlerdän çekettiniz, taa hep o kadar çıktınız ileri, hem dä çok ileri çıktınız. Bir yılda, bir yılda практически bän ona etiştim, hem geçtim dä ona. Bir yıl geçti, bän geldim tehnikuma, абсолютно bän даже nestetmärdim. Onnar beni hiç duymardılar. Çıkardım kovra, birkaç minutta всё, bän çıkardım уже oradan küsülü. Ama geçti 1 yıl, 1,5 yıl, bän başladım onnar taramaa. Onnar da istämärdilär, bilerlär, ani 1 yıl geerisi beni tarardılar, nicä küçük uşaa. Ama geçti 1,5 yıl da bän açan çekettim onnara biraz göstermää gagauzski harakteri. Onnar annadı, ani oynamaa yok. Annadılar, ani lääzım biraz direşmää islää deyni, ani taramaa. Şindi siz açan güreştiniz, sizin o vakıtlarda taa SSSR daalmadıydı. Siz çıkardınız Moldova dışına, dooru mu? Moldovayı bän bir kerä, açan oldum birinci, gittim за команду Moldova на чемпионат СССР. Ufadaydı. Biz orada güreştik, bän за команду. Sora ertesi yılda bän genä по молодёжи genä güreştim за команду Moldova, genä на чемпионат СССР. Но o zamannar çıkmaa deyni Evropaya. Şindi nasıl çocuklar, ani birinci oldun Moldovada, sän direkt çıkêrsın на чемпионат Европы, на чемпионат мира. O zaman lääzımdı чемпионат СССР-da olaysın хотя бы в тройке. Te o zaman... Taa zordu çıkmaa ileri. Ну, международный турнирlar, где-то bir 20-25 medal где-то benim şkafımda şindi orada валяться deyni, rusça demää. Durêrlar asılı orada sizdä. Toz toplarlar, dooru. Peki, şindi bana interes ölä bir moment. Ani siz kendiniz küçük küüdän da sizä sıra geldi çıkmaa büük erä. Nesoy içinizdä duygular vardı, açan çıktınız büük kasabalara? Конечно, bendä vardı ölä bir harakter, bir гордость. Bän geldim Gagauziyadan. Beni lääzım burada bilsinnär. Onuştan bän verärdim bütün tehnikacıımı, bütün kuvedimi. Ani o nerä gelärdim o turnirä. O zaman gittiydik, o geldi aklımda, Ufaya gittik. Sora Kalmıkiyaya gittik. Orada birinci olduydum. Çıkarardılar bizi, gazetaya yazdılar, televidenie, hepsi. Nu, kim oldu birinci, onnardan intervyu alardılar nesä. Bän annadım, söledim, ani bän dedim Gagauziyadan. Buradan televizorda gösterilär bizi, bizim finalnıy vstreçalar gösterilär. Da bän dedim, ani te ölä küçük respublika Gagauziya. İnsannar başladılar, действительно, soruşturmaa, bakınmaa. Biz bir kerä dä işitmedik, kim o Gagauziya. Nereli? Nereli onnar, ama baksana, bizim turnirdä oldu birinci. Taa küçüktän bän hep istärdim, ani bizim taraf, Komrat, Gagauziya olsun taa çok anılmış sportsmennär olsun, anılmış sportsmennär. Bizim te şindiyä kadar bizdä ölä цель, ani bizim vardı чемпионы Европы vardı, чемпионы мира vardı. No şindi bizdä ölä bir цель, ani Gagauziya воспитать etsin bir чемпион Олимпийских игр. Şindi, bu moment. Это однозначно. И bän благодарный, ani bizim burada Gagauziyada var çok trenerlär, ani усердно işleerlär. Nikolay Harlampoviç Dudoglu, sora başka trenerlär, Kuznetsov Valeriy Dmitriç, Esir İlya, çok başka trenerlär var, angısı, ani koyêrlar kuvet, koyêrlar kuvedini, ani bizim Gagauziyada olsun bir olimpiyskiy çempion. Bu çok ii bir iş bizim erimizä deyni. Acaba bu karyerada en zor sizä deyni neydi? Zordu hepsi, конечно, kendini воспитывать etmää, вес готовить etmää. Bän o zaman pek diildim bilecek. Taa tombul olacek, ama o zaman yoktu neredän. 5 kilo bän lääzımdı гонять edeyim, bu на чемпионат СССР-lä gitti, ani trener, bän o zaman birinci olduydum 57 kiloda, a bän lääzımdı yapayım 52 kilo. Zor психологически hem dä, ani вес lääzım готовить etmää. Te bu te benim bir nesä, her zaman bän geler aklıma, bän hem ограничивать edesin kendini, hem питание, hem hem lääzım az iyärsin, ani olsun o kilolar. Hem bilersin ne imää, ani dä kilo almaysın, hem taa kilolar gitsin dä. Aha, hem kilo gitsin, hem dä kuvet tä kalsın ama. O zor, halis, ani zor bir iş. Başka bir şey? Ну, genä психологически подготовка ne verärdi bizä trenerlär. Bän Kişinövda тренироваться ettim, Panasiuk Boris Semönoviç. Слава Богу deyecäm, ani o adam taa yaşêêr. Уже yakın 90 yaşında. Oho. Yakın 90 yaşında. Bän uuradım ona, buluştuk, lafettik birkaç yıl geeri. Bän şindi isteyim genä uuramaa ona. Kimsey çıkarmasın seni erindän, ani sän girdin güreşmää, sän başlamasın dalgalanmaa, bir şey düşünmää. Да. Психологически neçin, ani, если siz beni ölä çıkardınız, если bän geldim taa Gagauziyadan, допустим, biz gittik Murmanska, deyim, bak sän bu yolu, biz geçtik taa oradan buray, deyim, ne yapmaa bän buray geldim. Раз geldim, lääzım göstermää rezultat. Lääzım taramaa. Da taradınız, kaçan koymuşsunuz kendinizä, ne taradınız bu kadar çok medal. Açan bu medalleri hepsini alardınız, mutluluk geler mi? Конечно, радость была на сердце. O пьедестал почёта, ani bana bir düşünmä gelärdi. Bän lääzım olayım o пьедесталda, durayım orada. И bakarkan, конечно, гимн Советского Союза, гимн Молдовы çalêr. Beni, конечно, переполняла вот эта гордость за нашу страну, за республику, что я вот достиг какого-то результата, чтобы представлять нашу страну. Şindiki günnerdä, kär dünnenin çeketmesindän taa insan aarêêr mutluluk. Var mı mutluluk bunda bütün yaşamaya? Bu mutluluk uzun vakıda mı? Osaydı lääzım taa bir şeydä mi aaramaa onu? O zaman te benim taa, açan bän başladım sportu, bän görärdim mutluluk salt sportta. No şindi, açan уже geçti biraz vakıt, уже geçti после этого taa 15-20 yıl geçti. Bän annêêrım, ani mutluluu lääzım aaramaa, yaşamak ölä gösterer, yaşamak gösterer, ani sän lääzım aarayasın mutluluu taa üüsek erlerdä. Neçin bu aşaakı erlerdä mutluluk geçmeer? Neçin o Onnar geler, o mutluluk geler, no onnar geler bir kısa zamana. Kısa vakıda. Kısa vakıda. Zenginnik, taramak hepsini, ilerdä olmak, çok kafadar olmak, onnar hepsicii bir kısa vakıda. Если insan çeketmeer aaramaa te o высший mutluluu, o görer mutluluk salt te bu erdeki erlerdä. Zenginnik, sora образование, politika, kim olacek burada politikada taa üüsek, kim olacek taa küçük erlerdä. Но если bakêrsın внимательно, ani bän annadım kendi yaşamamda, ani bu yaşamak bu er üzündä bitmeer. И bän убедиться ettim bunda, aararkan bu voprosları. Bendä vardı çok вопрос. Sora benim yaşamamda bulundu ölä kişilär, kimä ani bän var nicä задавать edeyim bu voprosları, sorayım onnara. Çıkêr, ani siz sport dışında taa bişeylän tutsaktınız. Sadece sport sizä etişmäzdi, dooru mu? Gençkenä salt sport, no sora geçärkän vakıt, bän annadım, ani есть что-то больше, чем спорт. Bilärsiniz, beki, Valera Kuznetsov, o burada Komratın treneri anılmış da, ona bän ondan çekedärkän laf etmää, laf ettik biz, da çekettik saymaa, kim bizimnän bilä заниматься edärdi sportlan. Genä хороший rezultat vardı, büük rezultatlar çocuklar, ama öldülär. Kimi öldürdülär, kimi oturttular, kimi, короче, gittilär bu dünnedän. Çekettik saymaa da biz saydık, где-то bir 16 kişi, молодой, kiminnän bizimnän заниматься edärdi, ani уже bu toprak üzündän geçindilär öbür tarafa. Neçin onnarın yaşamaları kesildi erken? Bilirsiniz, açan geler какой-то bir слава, bir geler какой-то bir Taramak, zenginnik. Zenginnik, taramak, açan var какой-то успех, sendä var, insan başlêêr aaramaa taa çok. Aararkan bu zenginnii, есть pek рискованные жизненные ситуации. Da te o жизненные situaţiyalara girdän, yaşamak situaţiyalarına da, kimsey oradan çıkamêêr, nesä koparılêr onun yaşaması. Açan kimsey bunu beklemeer, insan ya da benim dostlarım, tovarişlerim, kim ani bizimnän büüdülär, ona deer, ay, bän, kimindänsä oldu bu iş, ama benimnän olmayacek. Da, da onnar надеяться ettilär, ani onnarlan geçecek bu iş, olmayacek. Ne, var mı, nicä getirärsiniz, sölä bizä bir primer, nasıl şeylär oldu o vakıtlar, nelär yaptılar ya da ne getirdi onnarı bu yaşamanın kısalmasına? Çoyu, kiminnän bizimnän заниматься edärlär, geldilär ölä bir, nesä, разные конфликтные ситуации. Da bän açan gördüm, nereyi götürer bu yol, bän dedim, burada lääzım duruklanmaa da bakmaa, nasıl diiştirmää yaşamanı, ani kaybetmemää yaşamanı. Da taa ileri dooru olaysın faydalı hem sporta, hem yaşamakta, hem bizim tarafa olaysın taa faydalı. Bän çekettim, bän diişti, başladım aaramaa, başladım sormaa benim tovarişlerimä, nasıl diiştirmää yaşamamı, ani olsun taa спокойный, taa faydalı, taa uslu, hem dä sän olaysın, gitmeysin taa tez buradan, bu toprak üstündän, no sän olaysın faydalı hem kendi rodinana, hem kendi hayatına, hem kendi semyana olaysın taa faydalı. Da bän buldum bu voproslara ответы bu Bibliyada. Kendi başına mı buldunuz? Kendi başıma. Bän, benim bir drugum taa ileri bendän başladı okumaa Bibliyayı. Da o deerdi bana, istärsän senin yaşaman olsun faydalı. Ani sän olaysın faydalı bu dünnedä, kendi semyana, kendi obşçestvona. Valera, deerim, biz bilä büüdük, sporta, sän şindi bendän taa ileri başladın okumaa Bibliyayı. Bän sana da var sorularım. Te sana sorayım. Sän bana verärsän доказательство, ani var Allah, var, geçtän bu toprak üstündän var yaşamak, sän bana verärsän доказательство, ozaman bän aaraştıracam taa ileri dooru. Bän başlayacam okumaa Bibliya. Verä bildi mi o sizä bu sizin cuvaplarınıza, sizin sorularınıza cuvap? Bu vakıt bizdä где-то bir 3 yıl bizdä uzadı bu voproslar. Bän gördüm, ani o druzyalarım, biz действительно, bän, onnar benim, bana druzya. Onnar benim için переживать edilär. Ani bän dä gitmeyim te o yoldan, ani kaybetmeyim yaşamamı, bän çekettim sormaa onnar. Dedim, verin bana доказательство. Bän istemeyim ölä boş-boşuna kimäsä sormaa. Bän... Ne cuvap verdi kafadarlarınız sizä bu sorulara? Onnar bana bölä dedilär. Bir günü bän açan hep sorardım onnar, 3 yıl sıravardı hep sorardım bir voprosu. Verin bana доказательство. Bän isteerim bilmää, var mı Allah, yok mu Allah. Bän bilärdim, ani var İisus Hristos, var Allah. Taa küçüktän bizi dä ölä üürettilär. Küçükkän biz anaylan, bobaylan gidärdik kliseyä. Yılda bir kerä biz gidärdik kliseyä, te ne zaman Paskaya ya da на Рождество gidärdik. Da ondan sora benim inanım bitärdi. Açan bän çekettim aaraştırmaa bu voprosları, sormaa benim tovarişlerimä, var mı nicä bulmaa otvet. İ onnar bana bir günü bölä dedilär, biz sana уже 3 yıl sıravardı hep sana veriz otvet, sän bizi annayamêêrsın. Sän var nicä kendin Allaha sorasın, bu ne var senin voprosların, sän kendin sor onnarı Allaha. Da Allah sana verecek otvet. Verdi mi Allah cuvap? Geçti birkaç vakıt, bendä действительно ozaman vardı жизненные проблемы некоторые. Da bän çekettim действительно sormaa. Dedim, Allahım, dedim, varsan, işidärsän beni, ver bana bir cuvap. Ani bendä var sorular, bän isteerim sendän cuvap. İşidärsän beni, görärsän beni, bän diilsäm sana безразличный, ver bana otvet. Geçti ölä birkaç ay. Birkaç ay, ondan sora bän hep sorardım. Kimi kerä sorardım, dedim, var bendä nesä voproslar. Allahım, ver bana cuvap. Gecä bän, как бы, görerim düşümdä, ani bän уже öbür tarafta. Siz annayamadınız, düş mü o, halis mi o, siz, ama bän, o bendä bölä düş yoktu taa, hiç yoktu taa ileri bendä bölä, какой-то особенный düş oldu benim. Da bän, как бы, уже в вечности, öbür tarafta. Da beni iki angel mı, kim beni onnar getirilär bir erä. Ani hiç ne laf, ne bişey, подводить edilär beni bir erä. Oradan çıkêr ölä tütün, bir dım çıkêr. Hiç kimsey laf etmeer, orada beni götürdülär orayı, yaklaştırdılar o bir büük bir yama içinä, orada ne, işittim seslär. Ani чёткий, ясный ses, açık seslär. Ani insan, buradan neredän çıkêr tütün, ölä bir, pek bir titsi er bana göründü o er. Da işittim, ani insan zeetlenir o erdä. Te o души людей zeetlenilär te o erdä. Bän açan işittim o sesleri, ani insan zeetlenir bu erdä. Bän dedim, dedim, acaba, dedim, benim ne kadar druzyalarım, kafadarlarım geçindi уже buradan. Dedim, sla, dedim, если kimsey dä onnarın içindä ne, o sla erdä, gök padişalıında, ani bän çekettim açan okumaa Bibliyayı. Bibliya gösterer, ani var sla er, te o ray, hem te o prost er. Da ölä geldi сразу benim aklıma, dedim, te o bizimnän büüdülär, te o Kafadarlar. kafadarlarımız, dedim, это самое, te o sla erdä iseydilär, bän buna sevinecäm. Ama bän açan, как бы, geldim kendimä, da kalktım sabaalen, bän dedim, bän bu tarafa istemeyim. Bu neyi gördüm bän, neyi gösterdilär bana, beni orayı götürdülär, beni bu çirkin erä, bu angellar götürdülär beni. Bän kimseyi orada görmedim, sade beni getirdilär orayı. Oradan bän işittim bu lafları, ani insanı orada zeetleniyor. Da Bibliyada ölä deer, ani öldän insanı gider сразу raya, te o islää eri, ili te o prost erä. Bän dedim, ani bu prost erä bän istämeerim. Da o zamandan başladım aaraştırmaa, ardını aaraştırmaa, Bibliyadan okumaa. Hem nasıl çekettim bän okumaa, bana интересно vardı, kim o İisus Hristos, ne annatmış o, kiminnän buluşmuş o, nasıl цель varmış onda, insannarlan buluşarkan, ne annatmış o. Bän Bibliyada okarkan buldum, ani o, в основном, gösterärmiş, insana annadarmış Gök Padişalıını. Te o islää eri. Dooru. Ama Bibliyada yazılı, ani te o prost er dä var. Şindi Bibliya gösterer, diil göstermeer sadecä, ani var bu hem o, ama o verer bizä taa bir yol, bir instrukţiya gibi, nesoy gitmää oraya ya da nesoy gitmää buraya, ölä mi? Da, bu lafları, bu instrukţiya verer sam İisus Hristos. O deer bölä, ki sevärsän beni, sevärsän te o Gök Padişalıını, sevärsän Allahın işini, Allahın tarafını. Neçin ani var Allah, onun tarafı, hem var te o злой, te o şeytan, hem onun tarafı da var. Onun da var izmetçileri. Fenanın da var izmetçileri, dooru. İzmetçileri. Var Allah, onun izmetçileri, var te o şeytan, onun da var izmetçileri. Bän ayırdım İisus Hristosun. Ayırdınız bu yolu. Nesoy yol o? Yolu. Ne o bizä рекомендовать eder, ne verer bizä o sovet. Yapın te bölä, yapın, yaşayın, gelin ardımdan, da geleceniz Gök Padişahlıına. Bän annadım, ani o действительно реальная личность. O diil сказочный какой-то персонаж, но bän çekettim açan aaramaa ardını. Bendä vardı çok vopros, bän çekettim aaraştırmaa во времена Иисуса Христа. Kimmiş o Pontiy Pilat, kimmiş o ţar İrod, kimmiş o vakıdın, так скажем, büük, büük kişileri, da. Da bän açan çekettim aaraştırmaa, bän buldum, ani действительно onnar varmış, yaşarmışlar bu dünnedä. Sora açan İisus Hristos duuêr bu toprakta, bu er üzündä, İerusalimdä. Da bän annadım, ani bu Mesiya, bu Спаситель. Halis kurtarıcı. Halis kurtarıcı İisus Hristos. Yani duudu İzraildä. Da bän o zaman açan annadım bunu, bän: İisus Hristos, prost et beni dä. Kabul et beni dä senin kendi kişilerinä. Yaz beni dä o книга жизни. Onnarın sayısına beni dä. Yaz beni dä oraya. Bän dä isteerim seninnän olmaa. Bän istemeerim fenalıklan hem onun ardından gezmää. Bän isteerim seninnän gezmää, senin ardından gitmää. Da olmaa faydalı bizim Gagauziyamıza, bizim insannara, insannarımıza göstermää, ani hem işlän, hem faydalı olmaa, hem olmaa, ölä çalışmaa, ani bizim Gagauziyamız büüsün, то есть olsun anılmış, başka kasabalarda da anılmış olsun, başka devletlerdä dä. Bu islää bir havezlik. Peki, şindi siz açan diiştirdiniz yolunuzu, ne fark var o yolda hem ne var fark bu yolda? Yaşamanız açan oldu iki paya. Şindi nesoy, başka mı kişi kendinizi duyêrsınız? Ne razniţa var o yaşamaklarda? Pek büük razniţa var. Pek büük razniţa var. İnsan, kim dä olsa, sportsmen mi, politik mi, muzıkant mı, da hepsi deyni bän inanêrım. İnanêr Allahı hepsi. No var razniţa, açan sän onun ardından, izleysin onun ardından da yaşaysın onun sovetlerinä görä. Nesoy sovetlar onnar? Во-первых, İisus deer: gelin bana. Bän sizä verecäm мир, покой, радость sizin yaşamanıza. Usluluk, sevinmälik. Da. Bunnarı kimsey никогда обещание vermemiş. Bunnarı salt söledi salt İisus Hristos. İstärseniz olmaa benimnän, istärseniz benim Gök Padişahlıımda yaşamaa, gelin ardımdan. İisus Hristos ne varmış? O çaararmış insanı ardından. Gelin benim ardımdan. Kim var nicä versin, angı prezident verecek sana diveç yaşamak? Topla bütün prezidentlär, bütün dünnenin prezidentlerini, kimsey sana vermeyecek bölä обещание. Gelin ardımdan da bän sizä verecäm diveç yaşamak. Bu diil insanın kuvedindä, dooru ani. Bu kuvedi verii salt Allahımız. Verii Allah, verii İisus Hristosun aşırısı, ani geldi bu toprak üstünä. Da öldü bizim günahlarımız için. Da o dii: gelin ardımdan da kabledeceniz diveç yaşamaa. Ne var nicä taa islää olsun bu dünnedä? Ani yaşaysın hem bu toprakta, hem diveçliktä olaysın Allahlan, onun padişahlıında. Taa ii bir adamak, sanêrım, ani bu erdä kazanamayacez. Zerä zengin olmaa, olmaa büük bir insan, o islää, ama bunnar hepsicii kısa vakıda. 70, 80 maksimum. O da diil hepsinä verili. Sadecä birkaç insan kalkınêr üstünä, öbürlär hepsi yaşêêr insanın tipik bir yaşamasını. Onuştan da bizim команда «Атлеты в действии», kimneri bän представлять edeyim, genä sportsmennär, ani kim inanêr Allaha, bütün dünnedä. Bän Evropada представлять edeyim şindi bu komandayı. Hem физически, hem духовно kaavileştirii kendini, hem gösterii rezultat. Bän açan annadım bunu, ani var больше, чем спорт, что-то. Da sportta var benim medalyam. Но bän açan annadım, ani İisus Hristos verii hem diveç yaşamak, hem dä verii te o, как победителю, verii te o koronayı. Da yaşayacan diil bütün veçlik, diveçlik yaşayacan benim gök padişaalığımda. Annadım, ani bu taa islää. Это однозначно. O diil ev, olsun bir шикарный evin, olsun bir шикарный квартира. Но gök padişaalığını siz представлять edersiniz mi, ne iş o? Sanêrım, ani bunu bizä zor annamaa, bizim kafamıza zor erleşer büük işlär. Zerä bizä ölä yazıla, ani bu büük işlär bizim kafamıza hiç sıymêêr, bizim gözlerimiz ölä işleri görmedi, kulaklarımız ölä işleri işitmedi. Biz sanêrız, biz isteeriz annamaa onu, o kadar ki bütünnä annayacez. Orada kim etişecek, onnar annayacek. Ne biz yapalım, ani geçelim Allahın tarafına da olmayalım в просчёте, olmayalım, kaybetmeyelim kendi yaşamamızı. Allaha deersin iki laf, ama искренне, bütün üreendän deersin: Prost et beni. İki laf. И te burada ne? Başlêêr senin отсчёт твоей новой жизни. Eni bir yaşaman. Eni bir yaşaman başlêêr te buradan. Açan deersin: Prost et beni, şinä kadar savaştım yaşamaa sensiz. Kendimi yapmaa büük, kendimi göstermää büük, kendimi yapmaa положение в обществе, в жизни, в Gagauziya içindä olmaa bir büük kişi. Ama bän annadım, ani istärsän bir büük kişi olmaa, git İisus Hristosun ardından. Olacan в самом лучшем и выигрышном положении. Bundan bu yana bän isteyim yaşamaa ölä, ani benim, kimi bän inanêrım, ani kim verdi bana diveç yaşamaa, kim öldü benim günahlarımız için, benim günahlarım için, bän isteyim onu kaldırmaa, ani o ödedi bizim için. Başka kimsey никогда ödemedi, ödemeyecek tä. A o ödedi. O безгрешный, onu bizim için gerdilär stavroya. Bundan kaarä, insan не то что yapamayacek, o даже bunu sadecä yapsın var nicä bir святой insan. Günahsız. Günahsız insan. O günahsız insan İisus Hristos. O hem Allah, hem insan oldu. Yaşadı bizim aramızda. Bir primer deyecektim, ani biri yanarkana, biri bu karımcaların bir nestesi, bir eri. Evi. Bir evi. Nasıl var nicä bu karımcalara sölemää, ani burayı yaklaşêr ateş, siz kaybedeceniz. Da te o biz insannar burada, İisus Hristos duudu bizim aramızda. Ani göstermää bizä te o yolu, hem dä ödemää bizim günahlarımız için. Bän deyecäm büün herkezimizä, kim işidecek bu lafları, deyecäm sizä: ayırın İisus Hristosun ardından. Но açın Bibliyayı evinizdä. Da evinizdä okuyun İisus Hristosun laflarını. Da siz bulacınız te o yolcaazı. Hem unutmayın sölemää: Allahım, prost et beni. İki laf. Da bundan bu yana siz göreceniz, nasıl Allah diiştirecek sizin yaşamanızı. Hem verecek te bu eni yolu sizä, angısı götürer diveçlää, götürer te o gök padişalıına, hem İisus Hristosun yanına. Это самое лучшее место во вселенной, которое может быть. Allah благословить etsin sizi dä, ani çaardınız beni bu studiyaya. Saa olun, ani geldiniz. Bu короткую беседу. Saa olun, ani geldiniz. Bizim siiredicilerimizä sanêrım, ani olacek çok interes, hem dä onnar da saa ol deyeceklär, ki siz geldiniz bizä, paylaştınız yaşamanızlan, hem dä verdiniz bir islää nasaat, nasıl ayırmaa yaşamanın dooru yolunu. Saa olasınız. Saygılı siiredicilerimiz, herliim beendiyseniz bu videoyu, koyun layk hem dä yazılın bizim kanalımıza, ki kaçırmayasınız buna benzeyän islää interes videoları. Kalın Allahlan.